Aray meɗen welti, ɗe weltani on, onon hewtuɓe ɗoo ɓe. Weltani Mom Laga. Aray miɗo welti. Ko ɓe hakkille kon. O inni mo faala yiide biramen. A weltani on on fof. Aray ko saɗi ko tooli. Torke ma Allah mi fattike, yo Allah hollindiro ɓe. Ko ɗon tormi Allah lanɗo taalam. Bonsoir tout le monde. E ɓe o ɓe sigude ɓen fewndo. Voilà, chose promise, chose due. Donc, la fois dernière, on avait reçu l'artiste Mom Laga, voilà, dans l'émission Star en ligne. Et donc, on a une déclaration comme quoi, on a yumma makko, bari ɓe warindiri fala près de 20 ans. Donc, hari mo laɓɓutude ɓe, hande non, mi retrouvé ke menen e famille on fof, nous sommes en grande famille. Hara hindo baabe makko en, min yewti, haray comme ça, si tout va bien, e ɗetta e départ on janngo, ɓe yaha fii ndaarugol si o waawa yiitugol yumma makko. Haray non ɗo, baabe makko on ɗo, hiɓe anndi fii programme, ɓe anndi fii yumma makko, haray wooda ko ɓe yewti en ɗo rapidement. Baabe, on jaaraama de. Ah, jaaraama baaba. Ɗon e jam. Yettude Allah. Haray ko honno yiiruɗon o programme men ɗo? Programme on, ko meɗen yewde, si men yahi, men ngarda feere, so men heɓi plan o arda, o arda. Tawi si naa ɗum, ɗum paykun kun tuma ɗumanno o yahanay mo. Ɗon non haray onon, hiɗon anndi haa ka ɓe woni ɗon ka? Hiɗon anndi haa ka ɓe woni ɗon. Honto ɓe woni? Ko Boobo. Ko Boobo. Onon kasi ko hitande honɓe, honde wayruɗon ɓe? Ko en quelle année wayruɗon ɓe? O heɓi duuɓi 10. Duuɓi 10? Duuɓi 10 ni. Jooni haray ɗon anndi haa ka ɓe woni ɗon? Miɗo anndi haa ko mi accuno ɓe ka suudu an ɗum darnani hoore an. Jooni haalisiraaɓe an kadi. Ko yimɓe tedduɓe kadi koy. Si mi hewtii ɗon tun, ko ɓen tawino ɓeyngu ma. Ɗum ɗon kala mi felliti ɗum. Jooni haray problème alaa, haray ko non wonde wadde jooni. Janngo haray waɗa départ on yaha, ndaara quoi. Donc haray ɓeydutuɓe promesse ji ɗin fof, nous sommes avec le chauffeur en question. C'est lui qui est chargé donc de les accompagner. Haray boss, mi anndaa kasi ɗe mbaɗa ɗon ko watta ɗon. Ah oui, miɗo. Ok. Haray on jaaraama, on weltanaama. Hawrundugol si on onon ɗo fof. C'est un plaisir avec moi aussi. Jooni haray kono yewtirɗaa non. En tummbondiri jooni waɗa départ on janngo bimbi. Au fait, mi an déclaration maɓɓe on, ka planète maɓɓe non ko beau. Mais en un mot, c'est pas beau. Ka ɓe natta ɗon, ko, comment dirais-je, comment on appelle, honno? Tongo Fiili. Wonande annduɓe ɓen to moƴƴa. Na bo sant ko Tongo Fiili. Jooni men départ ɗo janngo, men yaha émission on si Allah jaɓi. Vraiment, ça me fait plaisir de vous retrouver. Voilà, merci. Haray ɗo, ɗon faami, ala, rapidement, Mom Laga, hankadi ko ɗum marɗa ko watta ɗo, mbayɗa ɗum ɗo fof ko fii ma, ko ammini o programme ɗo fof. Voilà, meɗen jensima rapidement hankadi. Mi anndi min la déjà tala weeti, ɓay baabe an. Mi noddu ɓe tun, mi haalni ɓe fii ɗum ɗo, ɓe seeni ko an ɗon tun taw welii lan. Parce que hari ɓe haalnayno lan, ɓen nan mooɓindir mbuuɗi, walla ɓe mi yaana biran. Kono ɓay mi noddi ɓe, mi haalni ɓe non, hay ɓe waalaali ton, sako feere ɓe ñalla. A weltani ɓe, ɓay ɓe seenike ɗo. Allah moƴƴini ɗo jooni, ɗo janngo, si Allah jaɓi men buusay, si Allah jaɓi. Ok, y a pas de souci, haray ɗo ɗon on faami, nous sommes en grande famille, jooni haray départ on ko janngo. Mi anndaa, Biren no mari ko watta non, ka non o wolta. Hein? Yo, menen kadi meɗen weltanii paykun kun. En anndii mo mari hakkil fota. Ɓay si ko woɓɓe, ɓe annditataa sifa ɗii piiji ɗo. Mbi'i o ittaa ton ko o paykun. O annditi ɗo o woni haa o njanɗi, o annditi be o ɗaɓɓitoya biro makko ka wonɗon. Miɗen weltanii mo moƴƴa non. Anndi ko jogagol hakkil kadi woni sifa ɗum ɗo. En weltii moƴƴa haray. Onon kadi on njaaraama, onon wonɓe e wallitaade ɓe. Ok, donc il n'y a pas de souci, hein. Vraiment, tous les donateurs, nous vous disons merci. Alors, Wendu Barki, ko kanko ƴetti initiative waɗugol oto e disposition paykun kun, kanko e baay makko, ɓe yaɓi ɗaɓɓita yumma makko. Et voilà, o inni kadi une fois Conakry, si ɓe ardi, o ɗaɓɓana ɓe suudu, o yoɓana ɓe un montant de 6 mois, fii yo ɓe waaw wondugol nokku gootun. Hara e buy, jang Hajja Karimata, jang Khadija Ba Winde Nege, voilà, Mariama Samanta Mba aussi, voilà, voilà, Afa Bakar Sank Diallo. Beaucoup de personnes se sont manifestées. So inde cité ɗo inde yimɓe ɓen, satta e seeɗa ko arata gooto seytin. Vraiment, la balle est bien partie. E janngo, inchallah, ɓe yaha, si ɓe hewti kadi, ɓe yiide yumma makko, vidéo kadi waɗete, e publié, aduna lon fof annda vraiment ko au niveau ɗo haray wona. Alors, Karu Kase, tout le monde. Et merci également à Monsieur Bakayoko, le PDG, qui a aussi, voilà, une très grande surprise pour le petit, une fois qu'il va retrouver donc sa maman. Alors, pour l'instant, buy no faala kadi manifestade, il n'y a pas de souci, hein. Vous pouvez être en contact avec lui, et comme moi, kala ko falɗo mo waɗangol, voilà. Haray ɗo, et sister Mariam Touré, cette fois-ci, j'ai pris ta place, hein. Voilà, ça, c'est ton boulot, ça, mais bon. C'est ma grande sœur, hein, mais je pense bien qu'on va la transférer le dossier, elle va gérer. Elle aussi, elle a promis de faire quelque chose, Mariam Touré, parce que ɗum ɗo touché mo, kadi o inni qu'elle va se manifester, elle m'a même appelé ce matin. Donc, aray, c'est un peu ça, aray. On a, mais on a dit ko hiki eston si Allah jaɓi. Ko weltanagol ɓe du'anooɓe. Allah hokka ɓe barke. Yo Allah okkono, yo Allah waɗu men yaha men arta. Ɓeydana on kadi pawa on. Mi torike Allah fattike ma Joomiraaɗo wawɗo. Hara on jarama. Hara no mbiyan ɗo en close wa yindo kadi miñan makko wala kadi ko miñan makko an kadi ko no marra ko wola. Ah, donc min ko moy ko mi wola, mi weltike ɗum ɗo juwan tun, parce que ɗum ɗo juwan tun, parce que bana wol fenande, depuis law ko mi janngayno école on, susiɗo no ka ɓernde an, ay ko ɗum accintin la métier an on. Mi wayni maître min na faala hewde biro an, mi ɗaɓɓitoya biro an ɗum. Maître an men maɓɓe faydu men ɗumani kamɓe tigiri ɓe tawi nono ka ɓernde an, ɓe okki lan permission yo mi artu, mi yaha mi ɗaɓɓitoya biro an ɗo juwan, bana wol fenande. Inchallah holli lam biraare na, mi welti. Voilà, merci beaucoup. Voilà, hindo ka jagira makko ɗo kadi no mari ko wola. Aray meɗen welti, ɗe weltani on, onon hewtuɓe ɗo ɓe. Weltani Mom Laga. Aray miɗo welti. Ko ɓe hakkille kon. O inni mo faala yiide biramen. A weltani on on fof. Haray ko saɗi ko tooli. Torke ma Allah mi fattike, yo Allah hollindiro ɓe. Ko ɗon tormi Allah lanɗo taalam. Voilà, donc vous l'avez compris, hein, c'est vraiment très difficile, hein, voilà, toute la famille est très heureuse et contente par rapport à cette bonne nouvelle. Donc, o yii jaaja makko, miñiraaɓe makko ɓen, baabe makko en, yumma makko en fof no ɗo, sina biro makko. Donc, hara mo ɓe wowli, hino satti quoi, kono hara e bawgal Allah, yo Allah waɗu mi wawa yiidugol e maɓɓe. Si Allah lanɗo nde woni jaɓi, min anndina on ko feƴƴi to wo, si Allah jaɓi. Hara on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ko pa honno. Ko pa honno men innoyta o sallon.